Mhe dah ăp ntŭk rlăm neh. I mrô ngoai păng tâm bri Thổ Nhĩ Kỳ, Syria. Mhe nông tâm bri Malaysia kơ tăng mah. Geh đŏng ntŭk i jê̆ jê̆ ri. I nê jêng ntŭk kông dơm. Tâm bri Nhật geh đŏng. Nau rlăm neh ntu, neh ntu aơ jêng du ntŭk he rêh aơ. Mâu gĭt ôh jêng bu, he sa đăp mpăn. Mâu đăp mpăn. Thế giới mà chúng ta đang sống không phải là thế giới bình an. Chúng ta khẳng định không phải là thế giới bình an. Mâu jêng neh ntu đăp mpăn. Thế giới mà chúng ta đang sống này là thế giới bất an. Jêh ri khân ay srô hăn ta ngih Brah, gay ma gĭt iăt Nau Brah Ngơi jêng jrăng. Jêh nây khân ay sĭt ma jay khân ay uănh mĭn, mâm gâp mra jêng. Tơlah neh ntu aơ rŭng răng, mâm gâp mra jêng. Nếu thế giới này chúng ta bất an, thì chúng ta sẽ đi về đâu? Mông aơ chăn chăn du kŭm tre kăp kơl ngih Brah he, ăn he gĭt năl nau tât ma neh ntu rlăm aơ, mâu gĭt ôh tâm bri Thổ Nhĩ Kỳ nê. Dôl bĭch lĕ he ôi nê, 4 mông ôi, tĭng năm năm ngon. Bĭch pa he bĭch lĕ sa hom. Lah păng bĭch lĕ he mâu gĭt lăm ma nau tât. Gâp ma lăm nê. Ngăn ma jay, ngăn rai jay nhơ, ngăn ak rao ma tĭng ma ha, bri bu, êng nau jay. Lŭk mbâl, leng mbâl, êng. Lah lăm nê jêng bu. Mâu jêng ngăn săk hă. Tep lăk đa tâm mât ma he geh ntŭt đe. He ntŭt đe đa ma tâm si đăng đe đa gơm. Bu joi, bu kuai. I jru nau rlăm neh Thổ Nhĩ Kỳ nê, bơh kalơ măt neh tât ma dâng ri 26 cây số. 26 cây số, i jru bơh măt neh, i jru lah dâng. Ta ri ngăn jru. He i kalơ aơ jru mâu geh nau phải, bất ngờ rlăm neh ntu. Nê na nơ, tơlah tât tâm he, geh tâm he, mâm he saơ nau jêr. Kon jêng nê, me jêng jêl. Ƀă ƀă kon he, sai he lăn lŭk. I ur he may gŭ ta jay. Ƀă ƀă dôl ngơi oh. Ƀă ƀă gŭ ngơi jăk si. Ƀă ƀă bu hăn joi hăn ta la. Dah i hŏ jêh đŏng. I hŏ jêh joi hăn la ta trôm nê. Ƀă ƀă mâm glau joi khât rong mâm ta neh ri. Tơlah nau nê tât ma he gâp saơ bêng ma dak măt. Jăn rơdu kon ni ma he. Nau Brah Ngơi jêng nê. Lôsuk Êsai 29, nkô̆ 6, he răk ndrel. Nguay, bar. Mâm Brah Yêhôva, mâm Kôranh Brah lah: Brah Yêhôva phung tahan mra dŏng bâr nglaih, nau rlăm neh ntu, nau nteh n'găr, nau sial blông, nau sial phŭt, jêh ri mpiăt ŭnh mra sa rmal khân păng. Mâm Kôranh Brah dŏng nau i nê nkhât kon nuyh he? Các bạn, tại sao Đức Chúa Trời lại dùng những sấm sét, động đất để mà giết nhân loại chúng ta? Mà giờ là kon nuyh he lĕ rlau ir nau i mâu tông, nau i mâu hôm joi Kôranh Brah, kon nuyh he nra. Lĕ sưr, lĕ rlau kơt ƀon Sôđôm Gômôrơ. Lot du rnăk sa, tông păr tât ta nây bar hê. Jêh ri lĕ rngôch ƀon lan Sôđôm Gômôrơ nê lah Lot đŏng. Bu moh i bu năch hăn tât ta jay may ma ndơ. N'gluh ăn hên saơ. Jêh ri tông păr dĭng chăng lah mpông mâu hôm saơ. I nau tih ƀon Sôđôm Gômôrơ tât ma Kôranh Brah. Mông nây Kôranh Brah lah ma Lot ăn du luh hŏm. Măng aơ jêh ri ƀon aơ Kôranh Brah ma lah su. Tơlah Lot mâu iăt tông păr lah nây, mâu blau păng rêh đŏng ma khât. Bu nơm luh đŏng, nơm i nơm mĭn nơm ma phi kai, klăng ngih, klăng jay, klăng mah, klăng vàng, klăng lah păng, klăng iu ngih ôm, bu mâu. I ur păng. Lot. Tơlah tông păr ntrôl, srôh ntrôl. Hăn hŏm lơi hôm n'gĭl ôh, hăn hŏm lơi hôm n'gĭl ôh, hăn hŏm lơi hôm klăng ngih ăn, jay ăn, ngih iu ngih ôm ăn hăn hŏm. Lŏng ma phuay, đŏng ma phuay, nâm bu đah n'gĭl rŏng ta. Kơt nây đŏng nau bơh nau tih kon nuyh. Kơt nây đŏng bơh nau kue kon nuyh he. Kơt nây đŏng bơh nau dăng bu kon nuyh he. Yor Kôranh Brah dŏng bâr nglaih, rlăm neh ntu, nteh n'găr, phŭt sial. Sial phŭt, sial chuănh, gay ma ăn kon nây gĭt năl. Aơ jêng ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi. Êsai kô̆ 29 trong 6. Mâu knŏng he aƀaơ. Ăn he gĭt kơt ri ăn oh nô. Đây Kinh Thánh Ê-sai đoạn 29 câu 6 nhắc nhở, không phải câu Kinh Thánh này mới ngày hôm qua, mới năm ngoái, nhưng câu Kinh Thánh này đã lâu, đã biết bao nhiêu năm rồi. Ngày hôm nay xảy ra điều này, không còn giật mình nữa. Hăn trong lĕ gĭt ta. Kon oh nô he uănh ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi gĭt. Ma sang dơh. Ta đŏng phung ƀon lan aơ tâm rdâng đah phung ƀon lan êng, jêh ri bri đăch aơ mra tâm rdâng đah bri đăch jêh ri, geh nau rlâm neh ntu. Ăp ntŭk jêh ri, nau ji ngot jêh ri. Aơ jêng bu nau ji ngot jêh ri. Nar aơ, thế giới đang kiểm kê lương thực trên thế giới đã thiếu hụt rất là nhiều. Yor he saơ, tơlah nau bu ndơ sông sa ra kăp ah âp. Mâm nau chia tât ma he. Bu mra tăch ndơ tâm quán, tâm chợ, ntŭk aơ, ntŭk ri, bu mra tăch, hŭch bâr hao. Lĕ ndơ mâm ƀư hao ri? Pring hao, xăng hao. Ndơ sông sa hao, dak ngêt hao. Jay gŭ hao. Bok ao hao. Ăp ntil mra hao dih. Jêh hao dih mâm ƀư? I du ding kơ aơ dak păng. I nau kan hŭch. I ndơ sông sa hao. I nau kan hŭch ta aơ nau mâm ƀư? Lĕ ndơ he i dŏng, i prăk, i rêl, i pah kan ta aơ mâu dơi tâm ôh, mâu bu tâm ndơ sông sa. I xăng neh, jêh ri tâm ngih gŭ, tâm ngih dak si, jêh ri lĕ ntil ndơ dŏng. I nau kan hŭch ngăn. Jêh ri ndơ i sông sa neh. Nây yơh jêng nau ri jêng kon nây he, mra ntơm ji ngot, mra ntơm ji hir, mra ntơm ji săk, mra ntơm nau uh ah rŭng răng, nây. Mâm ƀư nau uh ah rŭng răng ngơi, jêng tâm ntŭng, jêng tâm nkhĕt, nây jêng neh ntu uh ah. Nar aơ ê hŏ ôh jêng, bu gâp nar aơ lĕ, bơh khay 1 tât khay 3 aơ, kan 4 nar nơh, du pơh nơh 4 nar nơh. Kăl e nơh jêng bu kan 5 nar, bu hên 4 nar. Kon bu kan nơh 4 nar kan. Kơ mĭn lah ăp ntŭk êng ŏng nô he lah hŭch kri nơh. Kri hăn rvăt ndơ sông sa. Rvăt 100 kăl e dơh. Nê lah kônh teo. 100 kăl e dơh, du bu kônh teo dơh sa. Xăng nôk năm hên tât nê knŏng 1 rêl dơm. Knŏng 80 sen, 85 sen du gallon, bơh hên mâm dơh. 4 đô rlau. Mong thưa chứ, oh nô, he đang đối đầu với sự rối loạn, với sự rắc rối của thế giới này. Mong rằng anh em sẽ hiểu, ăn nau he gĭt. Hôm nay chúng ta được như thế này. I nau he nây, dah mong nau he gŭ ri, i mrô 1 ăn geh nau chroh mât. Jêh ri rnăk sa he, lah ôh he uănh neh ntu aơ jêng bu, he mâu geh đăp măt, ăn he đăp mpăn tâm phai. Nau, he lah kon ji ngot ji hir. Ndrom sƀŭt Yêrêmi kô̆ 27, trong 12, 13. He lah kon jêl, jêh ri lôch nây, phung mram ro. Rồi, he lah jêng ngoai bar. Babilôn. He saơ, mâm ƀư nau Kôranh Brah lah? Nau Kôranh Brah lah ma hađăch Sêdêkia. Mâm ƀư, ăn may tông hŏm ma hađăch Babilôn. Mâm ƀư Kôranh Brah mâu lah ăn may tông hŏm bơh Kôranh Brah? Mâu geh nây, Yêrêmi jêng Kôranh Brah mbơh lor ƀon lan Israel mâu nây mâu tông bơh Kôranh Brah. Jêh ri Kôranh Brah dŏng ƀon lan Babilôn jêh ri geh ma nhŭp, geh ma dong, geh ma mbang, geh ma weng lĕ rngôch ƀon lan Yuđa. Hay là păng ê bar noi ƀư dơm. Trong hai chi phái phía Nam, tức là chi phái Yuđa và chi phái Benjamin. Trong hai chi phái này sẽ lưu đày Babylon 70 năm. Mâm ƀư Kôranh Brah lah ăn may tông hađăch Babilôn? Mâm ƀư Kôranh Brah mâu lah hŏ ăn may tông Kôranh Brah Ndu? He saơ nau Brah lah ăn